Ар кутсконысен Нижпыхтаысь сисьмем вугымыос кык пол сямзэс возьматъязы ини, ӝожтӥське ву кыскись башняез чаклась Анатолий Главатских. Авариосты дыраз алон понна вугымы сӧзнэтэз чакласез гурт кенешен быръёно луизы. Ву сётонэн герӟаськем учыръёс ар ӵоже лыдъянтэм трос луо. Интыен-интыен пӧсьтылэм гумыос тупатъям бере но пасясько. Ярам, санпинъя вулэн ӟечлыкез урод ӧвӧл. Нижпыхтаысь кузётэм водопровод али 136 юртъерлы ву сётэ. Улӥсько тани та ву башня бордын, нырысетӥяз ик мынам корке юртъя шуод. Соин ик мынам туж умой вуэ. Кыдёкын отын улӥсьёслэн урод ву понна шуо туж. Куддыр пе ӝытазе уг лу, только ӵукна гинэ пе султӥськом вазьгес ини но, ву набирать кариськом, шуо, а ӝытазе пе вумы уг лу. Нижпыхтаысь вугымы сӧзнэтлы ӝыны даур пала. Азьло солэн ӟечлыкез понна кыл кутӥз гуртысь эштос. Возёс бырем бере, 2010-тӥ арын, хозяйстволэн ваньбурезлэн люкетэз Зар-Медло гуртысь «Калинин» нимо СПК-е выжиз. Январской праздникъёсы милям как раз тӥяськиз вал насос, кран, бригада лыктылӥз СПК «Калининысь», но адямиос Нижпыхтысь люкаськизы, юрттӥзы, лымыез сузязы, сэрттӥзы липетэз, малы ке шуоно насос воштын та липетэз сэрттоно милям. Унояз гуртъёсын чапак эштосъёс вугымыосты тупатъян-воштон бордын ужало. Но таяз радэ «Калинин» нимо возёс вугымыос понна кыл ӧз куты. Юридик кагазъёсъя та нуналлы гуртын ву сётон сӧзнэт чылкак пусйымтэ. 90-тӥ аръёсы ву сётон сӧзнэтэз вужмемезлы луыса ужкагазъёс вылысь ӵушиллям ни вылэм. Озьыен, Пыхтаын сисьмыса ке но уже кутӥськись гумыос 30 ар пала ни кузётэм лыдъясько. Татын ситуация туж урод. Процент изнашивания туж бадӟым. Прорыв луылэ ежемесячно. Толалтэ но, гужем но пыр луылэ прорыв, куддыръя трубаосыз воксё чигисько. Та выллем югдур али вылысьтыз вылаз пумиське, валэкто элькунысь ЖКХ-я но дыкужымъя министерствоын. Кылем даурлэн пумаз учётысь поттэм ву сӧзнэтъёсты тупатыны коньдон ӧвӧл. Туннэ шаерысьтымы 85 процентэз гумыос сисьмемын. Али муниципалитетъёс югдурез тупатон бордын ужало. Готовится технический паспорт на вот эти водопроводы. Готовятся документы в суд для признания бесхозяйными. В будущем для передачи в муниципальную собственность и последующем передачу в концессию водоснабжающую организацию. Сисьмем гумыосты тупатыны туэ элькунысь 22,5 миллион манет уксё висъяны чакламын. 1,5 миллион манет сётозы Дэбесъёслы но. Ёросын артезиан скважинаез, водонапорной башняез но ӝыны иськем вугумыосты тупатозы. Юргис Алексеев, Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.